Bo mơ hmnyeng jum lo jum gon. Yo sưng bre yar khön di panyat aksep tơlom tui, sưng ge yar khön yo chura rok, jua me rư yo bang ơi lao sa Covid-19, jum mơ gi go nong bre, nong yar wah wang, teng an atra gon tak jua gap an gon han ni go nong mak khön. Yat da pơthet Lao i go mơ môi pơthet sưng go bưp lơm mak, yo sưng ge bre yar khön di panyat Covid-19, sưng teng ah phon kơthop, ge an da loh, ge an da jua yat mah yat ưak di yong ma pơsasôn gon Lao jum phao, ah phon kơthop yo chơro bon chi ơh sang phatana setkit sangkhom di sa. Yo sưng rai reng, yo sưng ge bre jua teng an chămnuan gon ge tak jua ni go mak khön leh sơrmơ. Năp pa kôrani gon tak jua yat da sumson mon ah gon gư gon mak, gap dương panyat gut, ge ah mak tơmboh tơmbol, am samat chi rap dương yat da mon bang an yo hơrlu, yo yat gap mon chi yo sơrnơm, yar ni yo sưng tit tam loh lam gon ge tak jua panyat Covid-19 yat da gang, lưng go mơ môi throngor sưng lathaban go brom, la ko chi ah lai la-iat neo ge mơ, ri neo ge mơ, go khro an i bươn de hmnyeng, to yo gi ah sưng mơ lao sa, gon tak jua Covid-19 neo ge mơ samat tit tam sơrnơm loh de yat da gang bươn. Ô, gon blia pơchăm rong mo nhe kung i ade gi. Ya tơmơ rot hem? Chai lao, yoh pơsum gai, yoh pơsum da kum kung dơhô. Tai chi yoh lương mơ hmưn sưng brăp loh, sigi hmưn sưng brăp loh blia beng. Pơgŭt den da lơngut kal rư, pơngoh chi hiang rư. Hiang chon lơngin yang bi kuñ chi ngoh ge teng hmơ. Sa chi yoh da mương nhe koch, ko yoh, am ah lot yoh, ko yoh brom yoh. Mech sa sigi ni hem yoh pơsum da kum, pơsum lương hmơ hơ? Gô lương sưng teng ăn gôn chot lok hmhuai hơrnhiam đa kơni jơmư gi lĕ. Lau lơ uăt ô na. Chăk nham mơ gơ chi lôch đa lok gi yoh. Uăt hơrnhiam ơi hơ. Mơ lương. Mơ lĕ Covid gơnê lĕ. Yor lau đa kơni gơnê gơ pơmơ lưng gôt yăt đa mương hnam pơng ni sưng yar na. Gôn yăt đa mương nhĕ, gôn yăt đa ar khiet ja jong hrong jrŭ đa mok đa rơngkong. Gô ah gôn tăk Covid hmưn yoh. Mơ lĕ, jơmư gi ni hmnhăng withanhu, yang tholapap, hoi internet, gô ah lưng khao gôn tăk, gôn chu, gôn han, yor pơñat gi. Chon bi chu yoh chu gai đa mơ tai gô nai, ngŏ tăk. Mang neo gô chăm pên sơrmơ sơrmơ đuh chi teng neo mơ, gô chăm pên bươn đe yoh ni ôh. Nham yoh gô ah lưng klat khrang loh đe, rŏ bre kơndŭp muh kơndŭp tơnoh, jo rati rŏ sơbu, rŏ ya rati ni. Ăn yat ja, ăn yat ja rơbriăng. Pơmơ guñ gô hnơm blia lĕ, phrit gut, phrit gut, phrit gut hmưn đŏk me ni. Lau mơh gô nai. Lau mơh mơn chŏk hơrnhiam mơn ă. Ăn chi yoh đa mương sơrmơ gô ăn lawang nai ưm tai. Mon mơ ah gôn gư, ah gôn mak, gơ gô teng ăn ah ôkat sưng chi tăk jua Covid mak grao ni. Yor i pơnơng lau sa mơ mơ sưng tăk jua Covid, mơ mơ sưng pơtăk. Yor gôn jơgơ tăk ni, mang gôn gô nong pla ah akan đe, gô chi pơnơng sa no ah jua pơ ah jua nai. No bơnggi ni gô nong samat srong jua ăn briăng, ăn gôn gơbang bươn nai. Lau neo gi lơ lưng yoh sih lĕ đa sơnăm đa hô lĕ neo gi. Hăn ni gơ chi pian hơrnhiam leh beng tai. Nai ni me lau sa đe chi yoh đa mương, me chi yoh teng hmơh tai? Đa lau nai sa, bươn mok ăn kon hnơm kô yat đa hô leo. Ba gô nơm lau ăn hmnhăng ne, biăk yo ba yo gai sigi, bang lau lương Covid gi neo mơ ne? Gô lau mak neo nai. Đa mư sigi ni satha mương gô jur mok jur lau ăn bưng phanakngan, bưng phet sưng yat đa suksala yat đa kung ni. Ăn no bươn nơng keo kăp kan mok kan lau. La gô ăn nơng ri đa kan kuat sok jua Covid mep ngai ngai ni, sưng bang lau sa kuat ATK gơ ni na. La gô bươn đe mok withi sưng chi sơrnơm loh đe ăn gôn jơgơ tăk Covid, sưng no pơ ah akan rư pơ chu năk ni. Lau sơmơ gô mơ gôn jơgơ kăk loh yat đa gang đe. Sun kăk loh sưng chi sơrnơm loh bưng jơgơ tăk Covid ni gơ pơ bo. La yat đa kung i gô yat ja sun them. No gô nong bươn đe mok lau ăn nơng withi ăn bưng jơgơ chi yoh joi gôn tăk jua Covid ni, hôch ăn no wer gai raksa loh đe yat đa gang. Lau sa chi teng neo mơ phưa pă ăn bưng no ni tăk jua Covid ya gôn jơgơ hei tăk Covid leo ni. Brom ram nong bươn đe ăn mok lau ăn nơng withikan tit tam sukhaphap loh lam đe gôn tăk jua, mok ăn nơng withi chi srong gôn tăk jua Covid yoh đa rong mo ăn đan mong đan nham, đan nham no ah mơ akan chu rư pơ sơmai loh kơt khön yar khön ni, phưa pơ ăn no ni yoh bre jua ăn bưng gôn jơgơ rom yoh ngor brom yo. Ô, wang hư. Nong pla lôch, chi rưng hmnhăng bươn, chi lau ăn hmnhăng. Go' bwan gôn blia lav cme', trget sah khvèèn prveey s'oong plwh hrmeey dook. Snglav ni' na, an lav nèèv ni' yoh dén da' teen da' hô', hôôc ci lav an hmñèng. Ci dén léh béng, yar 2 mèt, go' hay maak béng lèèv. Gi meh gôn la' blah brè kndôp muh kndôp tnoh go' hay séh lèèv khi. Ô', am meh rvaay em ci 'mook phwa uun yor taay meh gôn yo' phriit. Av, av, yoom hriam hèèm ni' lav an hmñèng 'nè. 'Maat gi na, ci lav go' meh kal, go' meh gni', go' lav gaay taay meh gôn hér gôn am pwk neeng le' dook. Klaay hér dông ni', côn hak da' tual s'oong da' rngkoong hô', go' hmwan dôk lav ni' lè'. Banha sng i' ci bwan dé yoh yo' sme' gi ni' go' meh sngklat khraang loh dé, pe' an loh dé tak cwa. Gôn grèèm maak ni' go' hak neeng la' go' tèèng bwan grèèm maak lèèv. 'Nay banha ge yat 'moon khi go' meh da' gni' cmw gi ni' bwan dé ah gôn tak cwa Kôvit ni' maak ñang maak khwan da' cmw cmw cmw. Yo' ge samkhan ni' suun rw 'moon ci kak loh dé gôn tak cwa ni' go' ah ñè', la' gôn gaay tak cwa maak khwan maak khwan. Slah tmbôh tmbôh la' da' suun khav va ci lav nèèv ni' go' hak meh. 'Nay banha yo' ge raap reel prbeey briang gi ni' go' meh, ge tèèng an i' ni' raap dôk sme'. Lav sme' gi ni' go' meh yông ma' taay hèèm sngyat da' aar khiit ca' yông hrông jru' da' môk da' rngkoong, go' hmwan dôk i' ca' ge lè'. Yat da' kung ñè' kung ca', an hak tak lèèv ci yoh kak loh da' suun da' mwang da' hô', go' ci yaak taay yaak hèèm yaak yông yaak ma'. Ci yoh srông yoh yual sngbe' sngmah, an dé kmuul ksông go' pe', yoh coro yo' go' yaak lm'maak, raap reel dôk sme'. Nèèv ge yar hmwan dôk nèèv ni' lèèv, latthabaan dat bwan dé anuñaat an kak loh rw srnwm loh dé yat da' gaang bwan. Meh lè', sni' go' le', ci bwan yoh dén srô' lôr yo' sna'. Broong yo' wak buuc yoh broom. Sar lèèv mè gi, trget lwng nèèv ple' pe' meh pe' mèèn em mè gi. Gôn hér gôn slaat ni' da' tèèng nèèv ni' 'nay. An hak tèèng nèèv ni' meh lwng ci dwang phñaat gaay an da' kung da' gaang dé 'nay. Go' khro thôôt maak maak em, go' lav an muan muan doom doom plo dook. Lav to yoh cem, gôn ge samaat tittaam loh lam dé yat da' gaang ni' na, mang ah ngwankhay nèèv me' 'nè? Kap gôn yo' sng ci bwan dé yoh raksa srnwm loh yat da' suun rw va yat da' rôông mo phaak snaam ni', ge meh nèèv ge me' 'nè? Ñang la' le' em taay, hôôc la' khro an mé dwang hrlo' gi ni' jooy 'mook an gôn gbang bwan neeng ri' thèèm. Gôn yo' ge gaay pua gaay srnwm loh yat da' gaang dé bwan ni' ah ngwankhay rw toong meh gôn hmwan dôk nèèv ke': ah sih ñè' pe' klaat 60 nwm, loh lam grang rèèng le', an hak pe' cu' nak rw pe' ah akaan hmeh, pe' meh gôn gul béng, ah hoong sih dé môôy gôn, rw ah gôn yat rôôm hoong ni' pe' klaat môôy gôn, sih yar yo' bwan 2 mèt, la' go' ah akaat luang bwan le'. Lôôy sit naam ni', ô'. Mè cu' tak go' pe' meh nèèv ci nam tak 'nay taay. Am meh nèèv gni', sar bo cu' tak Kôvit. Pdng ni' go' meh 'moon sih ye' ñôôn bay lw bay swwt cnrooy ngo' ci twwr glaat da' hô' la'. Lav to yoh côm, côm ñang la' ni'. Sng hay lav glaat yoh gnaay ni' lèèv, gôn yo' ge ci tittaam loh lam dé dé yat da' gaang bwan, gni' sngkuat bwp sah dé tak phñaat Kôvit-19 lèèv gni' ni', go' toong pe' meh gôn yo' ge ah phñaat pcam loh, rw va gôn geey ah phñaat yat da' loh gaay lèèv. Lav sme' go' meh phñaat klan, phñaat tloom ngôk, phñaat loot maam, phñaat hnuum h'ia rw phñaat bavvaan, phñaat sén maam yat da' smoong yat da' kntang ni' ge tan ge skèèp, la' go' phñaat kiav kap tloom tuyh. Khvèèn 'nè phñaat tr gi ni', ô' am ah. Meh sngle' hrñwam na ni'. Pe' ah go' yoor sng taay pe' bwan yoh kuat. Glaat snglav gaay ni' lèèv, gôn yo' ge hnoong ah sngtrget maak. Lav sme' go' ci ah 'maang gôn trget pén huang kiav kap kaan khuapkhum phñaat, phwa pe' an Kôvit brè tak gôn gbang gni' ni'. Da' ñaam kak loh yat da' gaang 14 mw ni' na, sak ci bwan yat rôôm gaang kap gôn gbang, an kak loh, an khrang loh lwng yat da' kluang hoong dé dé, hoong sih hoong ngiim dé dé pwng ni'. Pe' an hlian caak hoong sih hoong yat dé dé, broom rmhaam pe' an briang guut hoong dé dé hmwan yo'. Pe' meh ci trget hmwan mé ni', dwang buuc la' oor yo', oor gu gaay wak gaay baañ broom yo', tèèng na ni' pe' bwan 'nay. Ôôy, lav yook plo plo, am trget ci tèèng nèèv gni'. Lav yoh, lav yoh, lav yoh. Ya gơ săm khăn thêm môi jư, ăn hăk gang gơ ni ni ah mak gon yat rom yŏ, gô ăn răk sa ăn yat jar yŏ, ăn yat ja yŏ, yang nhẹ gô mơh 2 met. Ăn rŏ bre kơndŭp muh, kơndŭp tơnoh. Jŭm jŭm wela, jŭm jŭm nham. La gô pơ ăn jong kơndrương khrương jong rom yŏ. Ăn nhek hong ôm gô hmưn yŏ. Ăn hăk ah ngươn khai ne ăn nhek. Nham bơ̆ mah bơ̆ hmar gô pơ ăn bơ̆ rom gon gơbang. Kơndrương hơkŏ kơndrương wan gô nhek. Jong đê mơ̆ đê đê pơ ăn jong rom yŏ. Pơ ăn puh rom yŏ. Ya gơ săm khăn đŏk sơrmơ̆ ăn jo ra tĭ rŏ sơmu rŏ ôm ia ra tĭ lơlơ̆. Tơmhmưl gô ăn nhek yŏ. La gô nham mian nham kơdon ni gô ăn hriet ăn hăt mơh hngơi. Đai ni ăn gơ hnen hnen ăn gơ lơlơ̆. Pơ ăn pĭch pơ ăn plah rom găp gon gơbang. Đa mok nai sa hmưn tai. Hei, khăt bươn lao sa mơh tai. Lao yoh, lao yoh. Gon gơmơ̆ tăk Covid leo hôch ah sưng hngkot, tơm eh, ăn no đê chia a na mai, chia ya gơ saat ni, kơndŭp muh, kơndŭp tơnoh un. Nham yŏ pĭch gô nhek lơlơ̆, pơ ăn sơrvak găp tơmhmưl đê briăng. Rŏ đa đai yang hôch kơmhmŭt lơlơ̆, phưa pơ ăn jưa pha nhat gơ bre. Mơh mơ̆ hăk ah akan sưng chu kơmpong ah sơrmă, ăn bơ̆ ia paracetamol jŭm jŭm 4 sơmong choro 6 sơmong. Nai bang ham pơ ăn bơ̆ ia tan sưa ơm. La gô ăn ươk ôm ăn mak. Ăn ươk jŭm jŭm 1 sơmong choro 2 sơmong. Sen lao đê chi pơ tơrgơt chu bơ̆ ôm gô te. Đa jŭm jŭm mư ni khuan ươk ôm ăn bươn 1 lit grơng choro 2 lit. 14 mư lĕ, phưa khoam pot phai ni, gô chi bươn đê ôt đê rưng lĕ. Ai gô tơrgơt yak yu, săm lăp gon gơ gu la gu tơng hoi. Hôch lĕ chi wir gai khrang loh đê. Ăn hăk đê pơchu kăk loh, pơchu khrang loh, pơchu sơrnơm loh, gô đa yoh la đa yoh tơng hoi. Đa nham kăk loh ni hmei gô chi teng ăn pơchai yat pơchai yoh pơchai chi teng hmeh ni na, hmei gô lơm ak loh ni na. Gô ăn sok wiek neo chi dŏk chi teng, hmưn dŏk mang gon gô tanh rơp tanh ep mah tanh iăng tanh bem rư teng neo gơmơ̆ sưng đê teng bươn ni na gô sok neo teng, gơ gô chi teng ăn đê ni lut jur sưng lơm ak loh đa nham đê kăk loh khrang loh ni. Yo sưng lao gi ni, ăm yar môi neo. Yar dêk ni, dat pơbươn kơmra ya briăng môi bat. Lao gai ăn gơ lôch sa. Ha, bai lao neo gi neo gơ nai, neo gơ ăm lơ̆ hmnheng. Thêm môi jư, sưng ăn đương hơr nhươm rŏ, đa nham đê kăk loh yat đa gang ni. Pơrlong nhẹ, pơrlong hnam gô ăn pang, phưa ăn akat gơ yoh gơ thay thê bươn sơmai. Ya gi ni gô mơh môi jư sưng chi teng ăn phan jưa pha nhat bươn. La gơ gô chi teng ăn gon ya gơ kăk loh khrang loh ni, ah sưng bang lao phak phon. Đa nham đê sih đê ngim hmeh gô chi sơmai, chi toh hơr nhươm sơmai ni na ah akat lơ̆, chi teng ăn loh đê đê ni, gơ lơ̆ khươn leh. La gô ăn bơ̆ sưng bơ̆ sưng mah ya gơ ah pơñot. Pơ mơh lao sa chi la la, ươk lưng buch hmưn dŏk me ni, teng neo ni pơbươn nai. Cha, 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 cha. Lao yoh lao gai, hnong rot yo ô tơmbŏ. Ai gô ăm yar mơh, neo mơ̆ gô bươn hơrlŏ nơng, hơrlŏ hir, gai plip loh đê. Lôch năm nơ̆ wa. Hnong wang, chi ah wela hmnhang rư. Nai mech sa lao sa chi yoh đa mương nai. Bi yoh lĕ. Hai, neo mơ̆ gô mơh yo gu lao lak đê plop plop lĕ nơ̆ nơ̆. Ăm yar mơh. Sok hơrlŏ nơng, hơrlŏ hir, gai plip loh đê lơ̆ khuê. Bưng bô mơ̆ hmnhang sưng răk pheng. Jom hlak kan sưng kăk loh đê gon tăk chưa Covid-19, gơ chăm pên chi bươn đê nhek hlian jă săng khôm jă kon gang. Neo mơ̆ gô lơ̆ gơ gô ah neo chăm kăt đa mon yat te lă gon. Gơ ni ah ngươn khai ah neo nhung nhak neo sơmai gơ tang yŏ, lao bu đê lang gon yat đa gang rom yŏ ni ah mak gon. Yor neo gi, dưng kơt ah hơrlŏ mañ yang mak khươn sa: nham gon đa kon gang môi gon môi mơ̆ tăk Covid, nai tong kan kăk boliwen răk sa loh đê yat đa gang ni, chi bươn đê patibat dŏk teng neo mơ̆, dơng chi ăm ăn ah hơrlŏ siang sưng chi tăk thêm ni tek jur lao bu đê ni, gô mơh gon sưng yat đa gang rom yŏ. To kăp ăn ha gi, nham đê bươn đê hmnhang sưng lôr yŏ đê tơtun kăp hem bi yoh leo, bưng bô gô chi tơrgơt bươn sa bŭk khon sưng tăk Covid-19 mep kơ sưng gơ samat tittam loh lam đê đê sơrnơm loh đê yat đa gang bươn. Hôch gô đa hlong đươm hme tittam hmnhang lương lao kiêu kăp kăk loh sơrnơm Covid-19 gi ni thêm đa ton to yoh. Đa hlong yat đa gang nham đê ăm sơmai, yor ăm ah mơ̆ pot phai, ăn i ăm pot phai. Yor hơrlŏ pên huang đê ong kan CARE nana sat pơchăm yat đa Lao.